ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᐅᓪᓗᒥ January 19, 2026. ᐅᕙᒍᒻᒥ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐃᓖᓇ ᐃᔨᕋᐅᕗᖓ. ᐅᓪᓗᒥ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ ᐊᐱᖅᓱᕐᓂᐊᖅᑕᒃᑲ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓕᕆᔨᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᓴᐅᓗᓂ ᐃᒐᓛᒃᑯᑦ ᕌᓯ ᓇᓴᓕᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓪᓗ. ᒫᓐᓇ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔭᕋ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᓘᓯ ᑐᓗᒑᕐᔪᒃ. ᖃᐅᒃᐸᑦ ᓇᓪᓕᓛᕐᒪᑦ ᐊᕐᕌᓂ ᐅᑭᐅᖅ ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᐅᕙᒍᑦ January 20, 2025-ᖑᑎᓪᓗᒍ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓴᖅᑭᔮᓕᖅᖢᑕ. ᐅᓪᓗᒥ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓇᖕᒥᓂᖅᓱᖅᑐᖅ ᑕᑯᒃᓴᐅᔪᓕᕆᔩᑦ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᑦᑎᔨᒻᒪᕆᖓ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔭᕋ. ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᖅᐱᑦ, ᑭᓇᒃᑯᓪᓗ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᖕᒪᖔᖅᐱᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ ᐅᖃᐅᑎᓚᐅᒃᑭᑦ. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᖑᔪᑎᑦ ᐃᓖᓇ. ᑐᑭᒧᐊᒃᑎᑦᑎᔨᒻᒪᕆᒋᔭᐅᕗᖓ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓇᖕᒥᓂᖅᓱᖅᑐᑦ ᑕᑯᒃᓴᐅᔪᒃᓴᓕᕆᔩᑦ, ᓘᓯ ᑐᓗᒑᕐᔫᔪᖓ. ᐊᖓᔪᖅᑳᒃᑲ ᐊᑖᑕᒋᓚᐅᖅᑕᕋ ᐃᔨᑑᖅ ᑐᓗᒑᕐᔪᒃ, ᐊᓈᓇᒋᓚᐅᖅᑕᕋᓗ ᓇᑦᑎᖅ ᑐᓗᒑᕐᔪᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᑐᙵᓱᒋᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᕋᐃᓐᓄᒃ ᑐᙵᓱᒃᑎᓐᓇᕕᖓ. ᐄ, ᖃᖓ ᓴᓇᓕᓚᐅᖅᓯᒪᕕᑦ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᓕᕆᕙᒃᖢᑎᑦ? ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ January 1996-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐃᒡᓗᓕᖕᒥ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᑦ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᒃᑯᑦ ᐃᒡᓗᓕᖕᒥᑐᐊᖑᑎᓪᓗᒍ. ᐊᕐᕌᒍᓄᑦ ᑎᓴᒪᓄᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᔨᐅᓚᐅᖅᓯᒪᓪᓗᖓ ᐅᖃᓪᓚᒃᑎᐅᓪᓗᖓᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᕆᐊᓕᕋᒪ ᓴᓇᔪᓐᓃᓚᐅᖅᓯᒪᓪᓗᖓ. ᐃᓕᓐᓂᐊᕌᓂᒃᓯᒪᓕᕐᒥᒐᒪ ᐅᖃᓗᒡᕕᐅᓪᓗᖓ ᐅᑎᕈᒪᖕᒪᖔᑦ ᐅᑎᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ 2018-ᖑᑎᓪᓗᒍ March ᑕᖅᑭᖓᓐᓂ ᑕᕝᕗᖓ ᐃᓂᓐᓄᑦ. ᖃᓄᐃᒻᒪᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᕕᐅᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᖅᑕᑎᑦ? ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ 1996-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐹᓪ ᐋᐸᒡᓗ ᖁᓕᑦᑕᓕᒡᓗ ᐃᓕᓴᐃᔨᒋᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒃᑭᑦ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑎᓪᓗᑕ. ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᖕᒥ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᐃᓐᓇᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑦᑕ grade 3 ᖄᖏᓱᖓᕐᓗᒍ. ᐃᓚᖏᓐᓂ ᐅᖃᐅᓯᕗᑦᑕᐅᖅ ᐳᐃᒍᖃᑦᑕᓕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒃᑭᑦ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᓪᓚᒐᓱᒃᖢᖓ, ᐅᖃᒡᒐᓕᖅᖢᖓ ᐃᓚᖏᓐᓂ ᖃᓪᓗᓈᑦ ᓄᓇᖏᓐᓃᒐᔪᓐᓂᑯᒧᑦ, ᐃᖅᑲᐃᒃᑲᓐᓂᕆᐊᖃᖃᑦᑕᓕᖅᖢᖓ ᐅᖃᐅᓯᑦᑎᓐᓂᒃ, ᐅᖃᓗᒃᐸᒃᖢᖓᓗ ᖃᓄᐃᓛᒃ ᐅᓇ ᐅᖃᖅᑕᐅᓲᖅ. ᐊᒻᒪ ᓇᖕᒥᓂᖅ ᕿᑐᕐᖓᒃᑲ ᖃᓪᓗᓇᐅᔭᕐᓂᖅᓴᐅᓕᕐᒪᑕ ᖃᓪᓗᓈᓂ ᐱᒃᑲᓗᐊᓂ ᒥᑦᑕᐅᖅ ᐊᒃᓱᕈᕈᑎᒋᓕᓚᐅᖅᐸᕋ ᑕᒻᒪᕐᓂᕆᓚᐅᖅᑕᕋ ᑕᐃᓐᓇ ᓈᓚᒃᖢᖓ ᖃᓪᓗᓈᑦ ᑕᕝᕙᓃᑎᓪᓗᒋᑦ ᖃᓪᓗᓇᐅᔭᖃᑦᑕᕆᑦ. ᕿᑐᕐᖓᒃᑲ ᖃᓪᓗᓇᐅᔭᖅᑐᒥᒃ ᑐᓵᒐᔪᖕᒪᑕ ᐃᓄᒃᑎᑑᖅᑕᖓ ᐳᐃᒍᓕᖅᖢᓂᔾᔪᒃ. ᑕᕝᕘᓇ ᐅᒡᒍᐊᖅᖢᖓ ᑕᐃᒪᓕ ᐊᒃᓱᕈᒃᑲᓐᓂᓚᐅᕈᒪ ᐊᖏᕐᕋᖅᓯᒪᔪᒍᑦ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᕈᓐᓇᖅᑐᖓ ᕿᑐᕐᖓᓐᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᒡᒍᐊᕆᓪᓗᒍ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᓇᓱᖃᑦᑕᓕᖅᐳᖓ ᐃᓄᒃᑎᑑᖅᑐᓂᒃ, ᕿᑐᕐᖓᒃᑲ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᐅᕙᑦᑐᑦ ᐊᖅᑯᑎᖃᖅᓯᒪᔪᑦ ᐱᕕᖃᕈᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᑕ ᐃᓄᒃᑎᑑᖅᑐᓂᒃ ᑐᓵᔪᓐᓇᕐᓗᑕ, ᑕᕐᕆᔭᕈᓐᓇᕐᓗᑕ, ᐅᐱᒋᓗᑕ ᑭᒃᑰᓂᑦᑎᓐᓂᒃ ᐱᕕᖃᕈᓐᓇᓪᓗᐊᕋᑦᑕ. ᑕᐃᒫᒃ ᐊᒃᓱᕈᕈᑎᒋᓯᒪᕙᕋ, ᐃᓖᓇ, ᐃᓄᒃᑎᑑᖅᑎᑦᑎᓂᖅ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᒃᑯᑦ, ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ, ᐃᙱᖅᑏᑦ, ᐅᐱᒋᓗᑎᒍᑦ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᖃᑦᑕᖁᓪᓗᒋᑦ. ᐃᓛᖏ. ᐊᒻᒪ ᑭᓱ ᐱᒻᒪᕆᐅᖕᒪᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᔾᔪᑎᒋᓪᓗᒍ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᕐᔪᒃᑕᐃᑦ ᐃᓚᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᕈᕕᐅᒃ? ᑕᐃᒪ ᐱᒻᒪᕆᐅᒋᓗᐊᓚᐅᖅᑕᕋᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓰᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᒐᒪ, ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᔨᐅᓪᓗᖓᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᑕᕝᕘᓇ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᒃᑯᑦ ᑐᑭᒧᐊᒃᑎᑦᑎᔨᒋᔭᐅᓪᓗᖓ ᑕᒪᕐᒥᒃ ᓇᓴᐃᑦ ᐊᑐᖅᓯᒪᓪᓗᒋᑦ, ᐱᓰᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᑐᑭᓯᙱᓪᓗᒋᑦ ᐃᙱᐅᕋᓱᓕᕌᖓᒪ ᖃᓄᕈᓇ ᐅᖃᖅᑕᐅᔪᖅ, ᖃᓄᖅ ᑐᑭᖃᖅᐸ? ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐃᓐᓇᖅᐳᑦ ᑕᕝᕙᓃᓐᓂᖏᓐᓂ ᓱᓕ ᓄᓇᒥ ᐊᐱᖅᓱᖃᑦᑕᓕᓚᐅᕐᒥᒐᒃᑭᑦ ᐱᓰᑦ ᒥᒃᓵᓄᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᓲᕐᓗ ᑕᐅᑐᙳᐊᖅᖢᒍ ᑕᐃᓐᓇ ᐃᙱᐅᓯᖅ ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᑐᖅ, ᑭᓱᒦᑦᑐᖅ ᐱᙳᐊᖃᓘᕐᓚᖓᐃ ᐅᖃᐅᓯᖃᓘᕐᓚᖓ, ᐃᙱᖅᐸᓕᕐᓚᖓ ᐱᓯᒃᓴᒥᒃ ᐅᓇ ᑖᓐᓇᒎᖅ ᐃᙱᐅᓯᒃᓴᒥᒃ ᐊᒥᒐᓕᕋᒥᒃ. ᑕᐃᒪ ᓇᓗᑎᓪᓗᖓ ᑕᐃᒪ ᖃᓄᖅ ᐅᖃᓪᓚᓕᕋᓗᐊᕆᕙ ᐱᓯᒃᓴᒥᒃ ᐊᒥᒐᖅᐸ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᓰᑦ ᑐᑭᓯᓇᓱᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔭᒃᑲ ᓲᕐᓗ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᐅᖃᕋᔭᕋᒃᑯ poem. Poem-ᑎᑐᑦ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᖅᑰᔨᒋᓲᕆᒐᒃᑭᑦ ᓈᓚᒃᖢᒋᑦ ᑕᐅᑐᙳᐊᓕᕈᓐᓇᖅᓯᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋ ᐊᑕᓈᕐᔪᐊᒥ ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᑎᓪᓗᑕ. ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᓕᖅᐳᖓ ᐳᐃᒍᓯᔪᒍᑦ, ᐳᐃᒍᕆᐊᖃᙱᑕᑦᑎᓐᓂᒃ ᐊᒃᓱᕉᑎᒋᒋᐊᓪᓚᓚᐅᖅᐸᕋ ᑕᕝᕘᓇ. ᐳᐃᒍᕆᐊᖃᙱᑕᕗᑦ ᐳᐃᒍᓕᕋᑦᑎᒍ ᐅᖃᐅᓰᑦ, ᐅᓪᓗᒥᐅᓕᖅᑐᖅ ᐊᔾᔨᒋᙱᒻᒪᕆᖕᒪᒍ ᐃᓐᓇᕆᔭᑦᑕ ᐅᖃᐅᓯᕆᓚᐅᖅᑕᖏᑦ. ᓄᑕᕋᐅᑎᓪᓗᖓᓘᓐᓃᑦ ᖃᓪᓗᓇᐅᔭᖅᑐᒥᒃ ᐃᓄᖕᓂᒃ ᑕᑯᒐᔪᓚᐅᙱᑦᑐᒍᑦ, ᒫᓐᓇᐅᓕᖅᑐᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᓪᓗᓇᐅᔭᖅᑐᐃᑦ ᐅᓄᖅᑐᑦ, ᐅᓄᕐᓂᖅᓴᐅᓕᖅᑐᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᕆᓚᐅᖅᑕᑦᑎᓐᓂ. ᐊᕙᑎᒪᕐᕉᒃ ᐱᐊᓂᒃᐸᑦ ᖃᓪᓗᓈᑎᑑᖅᑐᐃᓐᓈᓘᓂᐊᖅᐱᑕ? ᑕᐃᒪᑐᑦ ᐋᒃᑲ, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐱᔾᔪᑎᒋᓪᓗᒍ, ᑖᓐᓇ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐ ᐊᒃᓱᕉᑎᒋᔭᕋ, Elena. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ, ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐊᑏ ᐅᖃᖃᑦᑕᖅᑕ, ᐅᖃᓕᒫᖃᑦᑕᖅᑕ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᒫᓃᒃᑲᕕᑦ ᖃᐅᒃᐸᑦ ᑭᓲᓛᕐᒪᖔᑦ ᐅᖃᐅᑎᔪᓐᓇᖅᐱᒋᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ? ᐄ, ᖃᐅᒃᐸᑦ ᑕᐃᒪ January 20-ᐅᑎᓪᓗᒍ, ᐊᕐᕌᓂ ᓇᓗᓇᐃᕐᕕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑦᑕ ᐅᕙᒍᑦᒎᖅ ᑮᓇᐅᔭᒃᑯᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᔾᔪᑎᒃᓴᒥᒃ CRTC-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ, ᑖᓐᓇ ᓇᐃᒡᓕᒋᐊᖅᓯᒪᓲᖅ Canadian Radio Television Telecommunication Commission. ᑕᑭᔪᒻᒪᕆᐊᓘᖕᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᔨᕐᔪᐊᖑᔪᐃᑦ ᑲᓇᑕᓕᒫᒥᑦ ᑕᕐᕆᔭᕈᓐᓇᐅᑎᒃᑯᑦ ᐅᖃᓘᑎᒃᑯᑦ ᑭᓲᑯᐊ ᐅᖃᓪᓚᒡᕕᒃᑯᓪᓗ ᑐᓴᖅᓴᐅᕙᒃᑐᑦ ᒪᓕᒐᖏᓐᓂᒃ ᐊᑐᕆᐊᖃᖅᐸᒃᖢᑎᒃ 600,000 ᐅᖓᑖᓃᓕᕌᖓᒥᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᒥᒃ ᑐᒃᓯᕋᕆᐊᖃᓲᖑᒐᑦᑕ, ᖃᓄᖅ, ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᖃᖅᑎᐅᓪᓗᑕ. ᑖᓐᓇ 600,000 ᐅᖓᑖᓃᓕᕋᑦᑕ ᑐᒃᓯᕋᓚᐅᖅᓯᒪᓪᓗᑕ ᐊᖏᖅᑕᐅᓯᒪᓕᕐᒪᑦ ᑕᕝᕙ ᐊᕐᕌᒍᓕᒫᑦ ᖃᐅᒃᐸᑦ ᓯᕗᒧᖕᓂᐊᓕᖅᖢᓂ ᑲᓇᑕᓕᒫᒥ 10 million ᑕᕐᕆᔭᕈᓐᓇᖅᓯᔪᐃᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᕆᑦᑎᐊᓛᖅᑕᒃᑲ ᑭᒃᑯᓐᓂᑦ ᑎᒍᒥᐊᖅᑕᐅᓕᕐᒪᖔᑦᑕ ᐅᕙᒍᑦ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᖓᑦ ᑭᓱᓂᒃ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᓪᓗᐊᕐᒪᖔᑦᑕ ᐊᕐᕌᒍᒋᓂᐊᖅᑕᑦᑎᓐᓂ, ᐊᒻᒪ ᐅᖃᐅᓯᕆᓛᕐᒥᔭᕗᑦ ᑲᑎᒪᔨᐅᔪᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᔪᓂᑦ ᓄᓇᓕᖕᓂᑦ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔪᑦ, ᐅᔾᔨᖅᓱᖅᐸᒃᑐᐃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᔪᓂᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᑦᑎᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑦᑕ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᑦᑎᒍᑦ. ᕼᐃᖃᐃᓐᓅᖅ, ᑖᓐᓇ ᑭᐅᓵᕋᕕᐅᒃ ᑭᓇᒃᑰᖕᒪᖔᑦ CRTC, ᑕᐃᓵᖅᐱᒋᑦ ᑕᒪᕐᒥᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ, ᑖᓐᓇ CRTC ᑕᕐᕆᔭᕈᓐᓇᐅᑎᓄᑦ ᓈᓚᐅᑎᖃᖅᑎᐅᔪᓄᓪᓗ ᑲᑎᒪᔨᕐᔪᐊᖑᔪᑦ, ᐊᕐᕌᒍ ᑕᒫᑦ ᑕᓪᓕᒪᓄᑦ ᑐᒃᓯᕋᕈᑎᒥᒃ ᑐᓂᔭᐅᔪᓐᓇᓲᖑᖕᒪᑕ ᓈᓚᐅᑎᖃᖅᑎᐅᔪᓄᑦ, ᑕᕐᕆᔭᕈᓐᓇᐅᑎᖃᖅᑎᐅᔪᓄᓪᓘᓐᓃᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᖏᖅᑕᐅᔪᑦ, ᖃᓄᖅ, ᐅᓄᙱᓪᓗᑎᒃ, ᑐᒃᓯᕋᖅᑐᐃᑦ ᐅᓄᖅᐸᒃᖢᑎᒃ, ᓇᓕᐊᖕᓂᒃ ᐊᖏᖅᑕᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᓂᕈᐊᖅᖠᖃᑦᑕᕐᒪᑕ. ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᑦᑎᐊᖑᖕᒪᑦ ᐃᓄᒃᑎᑑᖅᑐᖅ, ᐅᓪᓗᑕᒫᖅ, ᐅᓐᓄᐊᑕᒫᖅ ᐃᓄᒃᑎᑑᖏᓐᓇᓕᒫᖅᖢᓂ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᐅᓪᓚᑦᑖᕆᐅᕐᒪᑦ. ᐱᑕᖃᖅᑑᒐᓗᐊᖅ, Inuit TV-ᑕᖃᖅᑐᖅ, ᐊᒻᒪᓗ IBC-ᒃᑯᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᕋᒃᓴᓕᕆᔨᒃᑯᑦ, ᐱᑕᓕᒃ, ᐄ, ᑭᓯᐊᓂᓕ ᑖᒃᑯᓄᖓ CRTC-ᒃᑯᓐᓄᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐅᖕᒪᑦ ᐃᓄᒃᑎᑑᓪᓚᕆᒃᑐᒥᒃ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᑦᑎᓪᓗᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᖃᖅᑎᐅᔪᐃᑦ mandatory distribution undertaking-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ. ᑎᒍᒥᐊᕆᐊᖃᓕᖅᖢᑎᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᕙᒍᑦ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᖓᓐᓂᒃ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᖅᑖᖅᑐᑦ ᑕᕐᕆᔭᕈᓐᓇᖅᑐᐃᑦ ᓇᓂᑐᐃᓐᓇᖅ ᑲᓇᑕᒥ. ᐄ, ᑐᑭᓯᕚᓪᓕᖅᑰᖅᐳᖓ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᓱᒥᒃ ᑕᐅᑐᒃᑎᑦᓯᓛᖅᐱᓯ ᖃᔅᓯᒧᐊᖅᐸᓪᓗ ᖃᐅᒃᐸᑦ? ᖃᐅᒃᐸᑦ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᖓᑦ ᓂᕆᓐᓇᖅᓯᒃᐸᑦ ᑲᓇᖕᓇᐅᑉ ᓇᐃᓴᐅᑎᖓ ᒪᓕᒡᓗᒍ, 12 o'clock Eastern Time. ᒫᙵᑦ ᐱᒋᐊᕐᓗᖓ Montreal-ᒥᑦ, ᓴᖅᑲᓕᐊᓯ ᐃᒡᓗᓕᖕᒥᑦ, ᐅᖃᕈᒪᔭᕐᒥᓂᒃ ᓇᓂᓯᓯᒪᖕᒪᑦ ᑖᔅᓱᒥᖓ NITV-ᒥᒃ, ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ 1991-ᒥ ᐅᖃᕈᒪᔭᕐᒥᓂᒃ ᐅᖃᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᓴᖅᐱᓇᒃ ᐅᖃᓪᓚᒃᑎᐅᓗᓂ. ᐊᒻᒪ ᒪᐅᖓ ᐅᑎᕐᒥᒍᑦᑕ ᓇᓗᓇᐃᕐᓂᐊᖅᑐᖓ ᑭᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᔨᐅᖕᒪᖔᑦ, ᑭᒃᑯᑦ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᖕᒪᖔᑦ ᓄᓇᓕᖏᓐᓂᒃ ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᔪᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᑭᒃᑯᑦ ᐃᓅᓯᓕᒫᒧᑦ ᐃᓚᒋᔭᐅᖕᒪᖔᖏᓐᓂᒃ, ᑭᒃᑯᓐᓂᒡᓗ ᐃᑲᔪᖅᓯᒪᖕᒪᖔᑕ ᐊᕐᕌᒍᒋᓂᐊᖅᑕᑦᑎᓐᓂ. ᐱᐊᓂᓕᕐᒥᒍᑦᑕ Angela ᐊᒪᕈᐊᓕᒃ ᑕᒫᓂ ᐃᙱᕐᓂᐊᖅᑐᐃᓐᓄᒃ. ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᖃᑎᒋᓂᐊᖅᑕᕗᑦ. ᑕᐅᑐᒍᒥᓇ ᐃᓚᐅᓛᖅᐳᓯ ᖃᐅᒃᐸᑦ, ᖁᓛᓄᐊᖅᐸᑦ ᑲᓇᖕᓇᐅᒻᒥ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᓱᒥᒃ ᓂᕆᐅᒃᐱᑦ ᐊᕐᕌᒎᔪᒥ? ᑕᐃᒪ ᐃᓅᖃᑎᑯᓗᒃᐳᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᔩᓪᓘᓐᓃᑦ, ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᔩᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐅᕙᓂ ᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ ᕿᔾᔭᓪᓗᒑᒍᑦ ᐃᓕᔪᓐᓇᖅᐹ? ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᑎᓪᓗᒍ ᑐᑭᓯᐅᒪᒃᑲᓐᓂᖁᕙᒃᑲ ᐃᓅᖃᑎᒃᑲ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᔨᐅᔪᑦ, 4 minutes 59 seconds ᑐᖔᓃᓱᖓᕌᖓᒥᒃ, ᐄ, ᓴᖅᑭᑎᑦᑐᓐᓇᖅᑕᕗᑦ. ᑭᓯᐊᓂ 5 minutes ᐅᖓᑖᓄᐊᑐᐊᖅᐸᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐃᒪᐃᑦᑐᒥᒃ ᐱᓯᒪᔭᕆᐊᖃᓲᑦ certificate-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ, Canadian certificate. ᑲᓇᑕᒥ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑎᒃ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᒥᒃ ᐱᑕᖃᕆᐊᖃᓪᓚᕐᓂᕐᒥᖕᒪᑦ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᒃᑰᖅᑎᑦᑎᓂᐊᕐᓗᓂ, ᑕᐃᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ C number-ᓂᕋᖅᑕᐅᓲᑦ, ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᔨᐅᒍᕕᑦ, ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᒃᑯᓪᓗ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᔪᒪᓗᒍ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ, ᐃᑲᔪᖅᓱᐃᔪᓐᓇᖅᑐᒍᑦ C number ᑐᒃᓯᕋᕈᑎᒥᒃ ᓇᒧᑦ ᑐᒃᓯᕋᕆᐊᖃᕐᒪᖔᑦ ᓇᓗᓇᐃᕐᕕᒋᔪᓐᓇᖅᑕᕗᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᔨᐅᔪᑦ. ᓂᕿᓐᓄ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ, ᐊᓱᑦ ᐱᕕᖃᕐᒥᔪᖅ, ᑭᒡᓕᖃᕐᒥᔪᖅᑕᐅᖅ ᐊᑯᓂᐅᓗᐊᕈᓂ, ᐸᐃᑉ ᓇᓕᖅᑲᕐᒥᒃ ᐱᑕᖃᕆᐊᖃᓪᓚᕐᓂᕐᒥᖕᒪᑦ. ᐄ, ᑕᐃᒪᓐᓇᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᒻᒪᕆᐊᓘᖕᒪᑦ, ᑖᔅᓱᒥᖓ CRTC-ᒃᑯᓐᓂ ᑮᓇᐅᔭᕐᒥᒃ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᓯᒪᓕᖅᖢᓂ, ᒪᓕᒐᐃᑦ ᐅᓄᖅᓯᒋᐊᓪᓚᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᑕᐃᒪᓐᓇᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᒻᒪᕆᐊᓗᒃ. 600,000 ᑐᖔᓃᓪᓗᓂ, ᒪᓕᒐᐃᓪᓕ ᐅᓄᙱᓐᓂᖅᓴᐅᔫᒐᓗᐊᑦ, ᐅᖓᑖᓄᐊᑐᐊᕐᓗᓂ ᒪᓕᒐᒐᓐᓈᓗᐃᑦ ᒪᓕᒋᐊᖃᖅᑕᕗᑦ, ᒪᓕᒐᓱᒃᐸᒃᐸᕗᑦ. ᐊᓱ. ᓂᕿᓐᓄ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐱᖅᑯᑎᒃᑲ ᐊᐱᕆᒐᒃᑭᑦ. ᐊᓯᐊᓂᒃ ᐊᐱᕆᙱᒃᑯᒪ ᓈᓚᒃᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ ᖃᓄᖅ ᐅᖃᐅᑎᒃᑲᓐᓂᕈᒪᕕᒋᑦ? ᐄ, ᖃᓄᑭᐊᖅ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᒃᑲ ᖃᐅᒃᐸᒧᑦ ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᓯᒪᒐᒃᑭᑦ ᐃᒻᒪᖄ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑐᓴᕈᒪᔪᑦ ᖃᐅᒃᐸᑦ ᑐᓴᕐᓂᐊᖅᐳᑦ. ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᖅᐸᒋᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᖁᔭᓐᓇᒦᓪᓛᓗᒃ ᐅᖃᓪᓚᒃᑎᐅᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᒃᑭᑦ ᑕᑉᐸᓂ ᐅᕙᒍᑦ ᕿᔾᔭᓪᓗᒑᒍᑦ. ᐃᓕᓇ. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐱᒃᑯᓇᖅᐳᖅ, ᐊᕐᕌᓂ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᓚᐅᖅᑎᓪᓗᒍ ᐅᓪᓗᒥᒧᑦ ᑎᑭᒃᑲᑦᑕ, ᖁᕕᐊᓇ, ᖁᕕᐊᓇᒻᒪᕆᐊᓗᒃ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᓪᓚᒡᓗᑕ, ᑭᐅᓗᑕ, ᑕᐅᑐᒡᓗᑕ, ᐃᙱᖃᑦᑕᖅᑕᓘᓐᓃᑦ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ. ᐃᓛ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐱᖅᑯᑎᒃᑲ ᐱᐊᓂᖕᒪᑕ ᑖᓐᓇ ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᖕᓂᐊᖅᑕᕗᑦ ᐃᒡᓗᓕᖕᒥ ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᑎᓪᓗᒍ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐊᓯᖏᑦ ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᓯᐅᒃ. ᑕᕝᕙ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᑕᐅᑐᓵᖅᑕᕗᑦ ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᓵᖅᑎᓪᓗᒍ. ᒫᓐᓇ ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᒃᑯᑦ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᓕᕐᒥᔭᕋ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕐᒥ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐃᒐᓛᒃᑯᑦ ᓴᖅᑭᔮᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᕌᓯ ᓇᓴᓕᒃ. ᑐᙵᓱᒋᑦ. ᑐᙵᓱᑉᐳᖓ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᕕᙵ, ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕐᒥ ᐊᐱᕆᓂᐊᖅᑕᕋ, ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᒐᓗᐊᖅᑎᓪᓗᑎᑦ ᑭᓇᐅᕕᑦ ᐊᒻᒪ ᑭᒃᑯᓐᓂᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᖅᐱᓪᓕ? ᐄ, ᕌᓯ ᓇᓴᓕᐅᔪᖓ. ᐸᓐᓂᖅᑑᒥᐅᑕᓴᔭᐅᔪᖓ, ᐊᑯᓂ Yellowknife-ᒥ ᓄᓇᖃᓕᖅᑐᖓ, ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᖅᑐᖓ, ᓚᐅᖅᑐᖓ, ᐃᓅᓯᖅ ᓇᓴᓕᒃ ᐊᒻᒪᓗ Rhoda ᓇᓴᓕᒃ. ᓯᕿᓂᐅᑉ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ, ᓴᐅᓂᖅᑑᕌᕐᔪᒃ ᓇᒦᑉᐸᓕ? ᐄ, ᑖᓐᓇ ᓄᓇᒥᓂᑯᓗᒐ ᑲᔾᔮᕆᑦᑎᐊᖅᑕᕋ ᐃᓅᓯᒪᒐᒪ ᑕᐃᑲᓂ. ᑕᒫᓂᖃᐃ 60 miles outside of Pang. ᐃᓛ ᓯᓚᑖᓃᑦᑐᖅ ᑕᒫᓂ ᐸᓐᓂᖅᑑᖅ ᐃᑭᐊᓗᐊᑕ ᐊᕙᓂ ᐊᑭᐊᓃᑦᑐᖅ ᓴᐅᓂᖅᑑᕌᕐᔪᒃ. ᓄᓇᒥᓂᑯᓗᒋᒐᒃᑯ ᐊᑦᓱᑦ ᑲᔾᔮᕆᔭᕋ ᐃᓅᕕᒋᓯᒪᓪᓗᒍᓗ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑖᓐᓇ ᑭᐅᔪᓐᓇᕋᕕᐅᒃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᓄᕐᓕ ᐃᓱᒪᒋᕕᐅᒃ Order of Canada ᑐᓂᔭᐅᓚᐅᕋᕕᒎᖅ ᑎᓯᐱᕆᐅᑎᓪᓗᒍ? ᑖᓐᓇ ᐱᓂᐊᖅᑐᒋᓯᒪᙱᒻᒪᕆᑦᑕᕋ, ᐊᓪᓛᑦ ᐃᓱᒪᓯᒪᙱᑦᑐᖓ ᑕᒪᑐᒪ ᒥᒃᓵᓄᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᓛᕐᓂᕐᒥᒃ. ᐊᑦᓱᐊᓗᒃ ᐅᕙᖔᓚᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ, ᓱᒻᒪᒃᑭᐊᖅ ᐅᕙᖓ? ᑐᑭᓯᕙᓪᓕᐊᒐᓱᒃᑲᒃᑯ ᓱᒻᒪᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᑎᓵᖅᑕᒻᒪᖔᕐᒪ, ᑕᐃᒪ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᓐᓇᖃᑦᑕᖅᑐᒥᓃᑦ ᐅᕙᓐᓂᒃ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᖃᑎᒃᑲᓗ ᐅᑯᐊ ᐊᒥᓲᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ᐅᕙᓐᓂᒃ ᐅᑉᐱᕈᓱᑦᑐᒥᓃᑦ ᖃᓄᖅ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᕐᓂᓐᓂ. ᑖᓐᓇ ᐊᖏᕈᑎᒋᑦᑎᐊᖅᓯᒪᓕᖅᑕᕋ ᑐᓂᔭᐅᓛᕐᓂᕋ. ᖃᓄᕐᓕ ᐃᓱᒪᒋᕕᐅᒃ ᑐᓂᔭᐅᓗᑎᑦ Mary Simon-ᒧᑦ, Governor General-ᒋᔭᑦᑎᓐᓄᑦ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ? ᑖᓐᓇ ᐃᓱᒪᒋᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋ ᐃᓄᑯᓗᒻᒥᒃ Queen ᑭᒡᒐᖅᑐᖅᑕᖃᕐᖓᑦ Mary Simon-ᒥᒃ. ᑖᓐᓇᓗ ᑐᓂᓯᓲᖑᓪᓗᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᔾᔪᑎᓂᒃ Order of Canada. ᐅᐱᒋᓂᖅᐹᖅᑎᐊᕆᒐᔭᕋᒃᑯ ᐃᓱᒪᖃᑦᑕᖅᑐᖓ ᑕᐃᒪᑐᖅ ᓱᓕ ᑖᓐᓇ ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᖓ ᐃᓱᓕᓛᙱᓚᖅ ᐅᕙᓐᓂᒃ ᑐᓂᓯᒍᓐᓇᖅᓯᓛᕐᖓᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᑦᓱᐊᓗᒃ ᖁᕕᐊᒋᒻᒪᕆᑦᑕᕋ ᐃᓅᖃᑎᓐᓄᑦ ᑕᑯᑦᓴᐅᓗᑕ, ᑕᐅᒃᑯᓄᖓ ᐃᓅᖃᑎᑦᑎᓐᓄᑦ ᑕᑯᓐᓈᖅᑕᐅᓗᑕ. ᐅᐱᓐᓇᕈᓇᖅᑑᑎᒋᒐᒃᑯ ᐅᐱᒋᓪᓗᒍᓗ. ᐃᓛᖏᑦ, ᐱᒃᑯᓇᖅᑐᒻᒪᕆᐊᓗᒃ Queen ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔨᖓᓄᑦ ᑐᓂᔭᐅᓛᕋᕕᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᖃᓄᕐᓕ ᐸᕐᓇᖃᑦᑕᓚᐅᖅᐱᑦ ᓴᖅᑭᔮᕐᓂᐊᓕᕌᖓᕕᑦ ᐃᒐᓛᒃᑯᑦ? ᐅᓪᓛᒥ ᑕᐃᒪ ᐱᒋᐊᖅᑕᕋᒪ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᕆᐊᕋᒪ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐅᖃᓕᒫᖅᑕᐅᑎᒋᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ, ᖃᓄᐃᑦᑐᒥᒃ ᐊᐱᖅᓱᕋᑦᓴᓐᓂᒃ ᕿᓂᖅᑐᖓ. ᐊᐱᖅᓱᖃᑦᑕᖅᑐᓂ ᖁᕕᐊᒋᓂᖅᐹᕆᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒃᑯ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓅᖃᑎᑯᓗᑦᑎᓐᓂᑦ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐱᒻᒪᕆᐊᓗᓐᓂ ᐱᓕᕆᕙᓪᓕᐊᔪᓂ ᑕᒫᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ. ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂ ᐅᖃᓕᒫᕋᓱᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᓯᕗᓪᓕᕐᒥ, ᑕᐃᒪᑭᐊᖅ ᐅᓪᓗᒥ ᖃᓄᐃᑦᑕᕐᓂᐊᓕᕋᓗᐊᕆᕗᖓ ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᓪᓗᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᐸᕐᓇᓯᒪᑦᑎᐊᕆᐊᖃᓪᓚᕆᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓱᒪᒋᓪᓗᒍ ᑕᑯᑦᓴᐅᑦᑕᐅᑎᒋᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ 4-ᒨᕋᐃᒻᒪᑦ, 6-ᒨᕋᐃᒻᒪᑦ ᑲᓇᓐᓇᒥ. ᑕᒪᓐᓇ ᑕᑯᑦᓴᐅᓂᕆᕙᑦᑕᕋ ᐱᒻᒪᕆᐅᑏᓐᓇᓚᐅᖅᑕᕋ ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᖅ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᖅᑎᓪᓗᖓ ᐸᕐᓇᓯᒪᑦᑎᐊᕐᓗᖓ ᐅᖃᓕᒫᖅᑎᐊᖅᓯᒪᓗᖓ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂᒃ, ᑕᐃᒪᐃᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖓ ᖃᐅᑕᒫᑦᑎᐊᖅ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᓱ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖅᐹᖑᒋᓚᐅᖅᐱᐅᒃ ᐅᖃᖅᑎᐅᖃᑦᑕᖅᑎᓪᓗᑎᑦ 1995-ᒥᑦ ᐃᓱᐊᓄᑦ? ᑕᐃᒪᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᓯᒪᓂᖏᑦ ᐅᖃᓕᒫᕆᐊᓕᒃᑲ, ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᑦᑎᔨᓐᓂᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐅᓚᑦᑎᔨᓐᓂᑦ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᖃᑎᖃᑦᑎᐊᕆᐊᖃᐃᓐᓇᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓯᔾᔨᒐᓛᖁᒍᒃᑭᑦ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᑐᑭᓯᓇᖅᑎᐊᖅᑐᒥ ᐃᒫᒃ ᐅᖃᐅᓯᐊᓗᓐᓂ ᐊᖏᔪᓂ ᐊᑐᙱᑦᑐᓂ ᑎᑎᕋᖅᑎᐊᖅᓯᒪᓗᓂ plain language. ᑕᒪᓐᓇ ᑎᑎᕋᖅᑎᐊᖅᓯᒪᓗᓂ ᑐᑭᓯᓇᑦᑎᐊᕐᓗᓂ ᓇᐃᑦᑑᑎᐅᓗᑎᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑦᓱᕈᐊᕇᓐᓇᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒃᑯ ᐅᖃᓕᒫᓚᐅᙱᓂᓐᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑯᑦᓴᐅᓕᕐᓂᐊᕐᕕᒃᑲ ᐱᒋᐊᕐᓂᖓᓂ ᑕᐅᓄᖓ ᓄᖅᑲᕕᓐᓄᑦ ᐋᖅᑭᑦᑎᐊᖅᓯᒪᒐᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᑲᒪᒋᑦᑎᐊᕆᐊᖃᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔭᒃᑲ, ᐅᐱᓐᓇᕋᓂ ᑖᓐᓇ ᓇᒻᒥᓂᕆᔫᔮᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒃᑯ ᐃᒐᓛᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᑯᑦᓴᐅᓂᕆᕙᑦᑕᕋ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᒻᒪᕆᑦᑐᒍ ᐱᙳᐊᖑᙱᒻᒪᑦ ᑕᓚᕖᓴᒃᑯᑦ ᑕᑯᑦᓴᐅᑦᑕᐅᑎᒋᓗᓂ, ᐱᙳᐊᖑᙱᑦᑎᐊᕐᖓᑦ ᐅᖃᑦᑎᐊᖅᓯᒪᔭᕆᐊᖃᐃᓐᓇᖃᑦᑕᖅᑐᓂᓗ ᐃᓛᓐᓂ ᐊᔪᕐᓇᖃᑦᑕᕆᓪᓗᓂ. ᐅᐱᓐᓇᕋᓂ ᐅᖃᓕᒫᖅᑕᕗᑦ ᖃᓪᓗᓈᑎᑑᖅᑐᑦ ᑕᑉᐸ ᐃᓄᑦᑎᑑᓕᖅᑎᐸᓪᓕᐊᓗᒋᐅᒻᒪᑕ ᐸᕐᓇᓯᒪᑦᑎᐊᕆᐊᓗᒻᒪᕆᐊᓗᒃ ᑖᓐᓇ ᐊᑦᓱᕈᕈᑎᒋᕙᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋ ᑕᑯᑦᓴᐅᓂᓕᒫᓐᓂ. ᐄᓛᒃ, ᐊᒃᓱᑦ ᐸᕐᓇᖕᓇᖅᑐᐊᓘᖕᒪᑦ ᐅᖃᑦᑎᐊᕆᐊᖃᕐᓇᖅᖢᓂ ᐊᒥᓱᓂᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᐅᖃᑦᑕᕋᑦᑕ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ 2021-ᒥ ᑭᓱᒥᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᐱᓪᓕ? ᐄ, ᑖᓐᓇ ᑕᐃᒪ ᐳᐃᒍᖃᑦᑕᒻᒪᕆᓕᕐᒥᔭᕋ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂᑲᓪᓚᐅᓕᕐᒥᒻᒪᑦ. ᑖᓐᓇ Canadian Broadcast Hall of Fame, Broadcasting Hall of Fame-ᖑᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. ᓲᕐᓗ ᐊᑦᓱᕉᕈᑎᖃᖃᑦᑕᖅᑐᓄᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓄᑦ, ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᒥᓐᓂᒃ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᑦᑎᔪᓄᑦ ᑐᓂᔭᐅᓲᖅ, ᓲᕐᓗ. ᑕᐃᒪ ᐃᒫᒃ ᐊᑦᓱᕉᖅᑐᑕ ᐱᑦᑎᐊᕋᓱᓲᖑᒐᑦᑕ. ᑕᐃᒪ ᑕᑯᓐᓈᖅᑕᐅᖃᑦᑕᕐᓂᕋᒪ ᐅᕙᖓ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᖃᑎᖏᓐᓂᑦ. ᑕᐃᒪ ᑐᓂᔭᐅᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᒋᕗᖓ ᑖᑦᓱᒥᖓ. ᐅᐊ, ᐱᒃᑯᓇ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᕋᕕᑦ, ᑕᐅᑐᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒃᑭᑦ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᓪᓚᒃᑎᓪᓗᑎᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᓲᕙ Elder in Residence at the University of Alberta? ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑯᓂᑲᓪᓚᒃ ᐃᓚᒋᔭᐅᕕᒋᓕᕐᒥᔭᒃᑲ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᑐᒥᓂᑯᓗᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᐸᓪᓕᐊᔪᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐋᓐᓂᐊᖃᕐᓇᙱᑦᑐᓕᕆᓂᕐᒨᖓᔪᓂᑦ, ᐋᓐᓂᐊᖅᑕᐃᓕᓂᕆᓂᕐᒨᖓᔪᓂᑦ, ᓘᑦᑖᕈᕋᓱᑦᑐᓘᓐᓃᑦ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᐸᓪᓕᐊᔪᑦ ᐋᓐᓂᐊᖅᑕᐃᓕᓂᕆᓂᕐᒥᑦ. ᐃᓐᓇᒻᒪᕆᐅᖃᑕᐅᔪᖓ ᑕᐅᓄᖓ Edmonton-ᒨᖃᑕᐅᖃᑦᑕᓕᖅᑐᖓ ᐊᑯᓂ ᐊᒥᓱᑲᓪᓚᐅᒐᑦᑕ ᐃᓐᓇᒻᒪᕆᐅᓪᓗᑕ. ᐃᑲᔪᕋᓱᖃᑦᑕᖅᑐᒍᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᑐᒥᓂᕐᓂᑦ ᖃᓄᖅ ᐃᓕᑦᑎᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᕐᒪᖔᑦᑎᒍ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᑐᒥᓃᑦ ᐱᖅᑯᓯᖏᓐᓂᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐅᖃᖃᑎᖃᕆᐊᖃᕐᓂᕐᒥᑦ ᐊᐱᖅᑯᓯᔅᓴᖃᕐᓂᖅᑲᑕ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᑦ ᐃᓛᓐᓂ ᑲᑉᐱᐊᓱᒐᓚᓲᑯᓘᒻᒥᒻᒪᑕ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐅᖃᖃᑎᖃᕆᐊᔅᓴᖅ. ᑕᒪᓐᓇ ᒪᑐᐃᖓᑦᑎᐊᖅᑎᒐᓱᖃᑦᑕᖅᑕᕗᑦ ᑲᑉᐱᐊᓱᒋᐊᖃᙱᒻᒪᑕ ᐊᐱᕆᓂᕐᒥᑦ ᐃᓐᓇᒻᒪᕆᓐᓂᑦ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᑦ. ᑖᓐᓇ ᑕᐃᒪ ᐃᓚᒋᔭᐅᕕᒋᖃᑦᑕᖅᑕᕐᒥᔭᕋ ᑕᐅᓇᓂ Edmonton-ᒥ. ᐄ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᑯᓂᐊᓗᒃ ᐃᓅᓂᕐᒥᑦ ᖃᐅᔨᒪᖕᒪᑕ. ᑕᐃᒪᓐᓇᑦᑕᐅᖅ. ᐊᒻᒪ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᕐᔪᒃᑕᐃᑦ Elder Advisor Institute for Circumpolar Health Research, Yellowknife-ᒥ. ᑭᓲᕙᑦᑕᐅᖅ? ᐄ, ᑖᓐᓇᓕ ᑕᑉᐹᓂ Yellowknife-ᒥ, ᓄᓇᑦᓯᐊᕐᒥ NWT-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᖅᑕᐅᖅ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐋᓐᓂᐊᖅᑕᐃᓕᓂᕆᓂᕐᒥᑦ. ᓄᓇᓕᓐᓃᖔᖅᑐᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᑐᒥᓃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂ ᖃᐅᔨᓴᓲᖑᒻᒪᑕ ᖃᓄᐃᑦᑐᓂᑦ ᖃᐅᔨᓴᕈᒪᒻᒪᖔᑕ. ᐃᒫᖃᐃ ᐅᖃᖅᑳᕐᓗᖓ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ ᓯᓚᑦᑐᓴᕐᕕᔾᔪᐊᕐᒦᖔᖅᑐᑦ ᓄᓇᑦᑎᓐᓄᑦ ᑎᑭᒐᔪᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓇᒧᑐᐃᓐᓇᖅ ᓄᓇᓖᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓄᑦ ᐊᐱᖅᓱᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑎᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᐅᔪᖅ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒦᑎᓐᓂᔅᓴᐅᒐᓱᑦᑐᑎᒍ ᐃᓚᒋᔭᐅᕕᒋᒻᒥᔭᕋ ᖃᓪᓗᓈᑦ ᓄᓇᖓᓐᓅᑐᐃᓐᓇᙱᓪᓗᑎᒃ ᖃᓪᓗᓈᒧᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᔾᔪᑎᑖᕈᑎᐅᓗᑎᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᖃᐅᔨᓴᖃᑦᑕᕐᓂᖅ ᐊᑯᓂᐊᓗᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐊᐅᓚᓂᖃᖅᓯᒪᒻᒪᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᑦᑕᖅᐳᑦ, ᑖᒃᑯᐊᑯᓕ ᐃᓐᓇᒻᒪᕇᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᐱᖅᓱᖅᑕᒥᓃᑦ ᑭᓲᑎᑕᐅᓇᑎᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑦᓱᕉᑎᒋᑦᑎᐊᕋᑦᑎᒍ ᐃᓐᓇᒻᒪᕆᐅᓪᓗᑕ ᑕᒫᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᖃᓄᖅ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᐅᔪᑦ ᓄᓇᓕᓐᓄᑦ ᓇᒻᒥᓂᕆᔭᐅᓕᕐᓗᓂ. ᑕᐃᒪ ᑕᑉᐸ ᑐᑭᓕᒃ ᐊᒻᒪ ᓲᕐᓗ ᐃᓐᓇᒻᒪᕇᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᔭᕆᐊᖃᕐᓂᖅᑲᑕ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐱᖅᑯᓯᑦᑕ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᐃᓚᒋᔭᐅᖃᑦᑕᖅᑐᒍᑦ ᑕᒪᑐᒥᖓ ᐅᖃᐅᔾᔨᒋᐊᖅᑎᐅᓪᓗᑕ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐊᖏᔪᖅᑲᐅᓵᕐᓇᑕ. ᓲᕐᓗ ᑕᑉᐹᓃᖃᑕᐅᑐᐃᓐᓇᖅᑐᑕ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑯᓗᓐᓄᑦ ᖃᐅᔨᓴᕈᒪᔪᓂᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᔭᕆᐊᖃᖅᓯᒪᔪᐃᓐᓇᐅᒐᑦᑕ ᖃᓄᖅ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᐅᑕᐃᑦ ᓇᒻᒥᓂᖃᕆᐊᖃᓕᕐᖓᑕ ᒫᓐᓇᒧᑦ. ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᔪᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᓄᖅ ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ ᐊᐱᕆᔪᓐᓇᕐᒥᔪᑦ. ᐄ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓯᓚᑦᑐᓴᕐᕕᒻᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᑯᓗᐃᑦ, ᑕᐃᒪ university-ᒋᐊᖅᓯᒪᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᓘᑦᑖᕈᕈᒪᔪᓪᓘᓐᓃᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐋᓐᓂᐊᖃᕐᓇᙱᑦᑐᓕᕆᔨᒻᒨᖓᔪᓂᑦ ᐱᓕᕆᒍᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᓴᕈᒪᑉᐸᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑲᔪᖃᑦᑕᐸᑦᑕᕗᑦ. ᐆ, ᐊᓱᐃᓐᔪᒃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᓄᖅ ᑲᔪᖏᖅᓱᕈᒪᕕᒋᑦ ᐃᓱᒪᔪᑦ ᐅᖃᖅᑎᐅᓂᕐᒥᑦ? ᐄ, ᑕᐃᒪ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᐃᑦ ᒫᓐᓇ ᐅᖃᖅᑎᑯᓘᒐᕕᑦ. ᐃᒫᓪᓚᕆᒃ ᑕᒪᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᖅᐳᑦ ᐊᑦᓱᑦ ᖁᕕᐊᒌᓐᓇᕋᒃᑯ ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᖅ, ᐃᖅᑲᓇᐃᔮᕈᑎᒌᓐᓇᕋᒃᑯ ᑕᐃᒪᙵᑦ. ᑐᓵᔨᐅᑦᑕᖅᐸᓚᐅᖅᓯᒪᕗᖓ, ᐊᒻᒪ ᐋᓐᓂᐊᖃᕐᓇᙱᑦᑐᓕᕆᔨᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᑦᑕᖅᑐᖓ ᐅᐊᑦᑎᐊᕈᑲᓪᓚᐅᓕᖅᑐᖅ ᐸᓐᓂᖅᑑᒥ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᓅᖃᑎᒃᑲ ᐃᑲᔪᒃᑲᓐᓂᕈᒪᓪᓗᒋᑦ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐋᓐᓂᐊᖃᑦᑕᐃᓕᒪᓂᐅᑉ ᒥᒃᓵᓄᑦ. ᐊᒻᒪ ᑐᓵᔨᐅᖃᑦᑕᓕᖅᑐᖓ ᐅᐊᑦᑎᐊᕈᑲᓪᓚᐅᓕᕐᖓᑦ ᐊᑯᓂᕈᓗᒃ. ᐊᒻᒪ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓕᒍᒪᓕᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒃᑯ ᑕᑯᑦᓴᐅᖃᑦᑕᕐᓂᖅ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᕈᓐᓇᕋᒪ. ᐅᖃᐅᓯᕗᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᑐᑭᓯᔪᐃᓐᓇᐅᖃᑦᑕᑐᓴᐅᙱᑦᑑᒐᓗᐊᑦ ᐅᖃᐅᓯᑦᑎᓐᓂᑦ ᖃᓄᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ ᑕᑉᐸ ᐅᖃᕋᓱᑦᑕᓕᕆᕙ. ᐃᒪᐃᓕᓇᖃᑦᑕᕐᖓᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᐊᓗᓐᓂᑦ ᐅᖃᐅᓯᖃᕋᑦᑕ. ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᕕᑦᑐᐊᙵᑦ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᑭᓇᑐᐃᓐᓇᖅ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᖃᑦᑎᐊᓲᖑᒍᓂ, ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᓪᓗ ᐅᖃᓕᒫᓲᖑᒍᓂ, ᑕᐃᒪ ᐱᒐᓱᒍᓐᓇᖅᑐᖅ. ᐊᑦᓱᑦ ᖁᕕᐊᓇᕐᖓᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᐊᓗᓐᓂᓪᓗ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᑲᑎᓯᓇᖅᑐᓂ. ᐃᒫᓪᓚᕆᒃ ᐃᓕᑉᐸᓪᓕᐊᓕᖅᑐᒍᑦ ᖁᕕᐊᓇᕐᖓᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᓯᒪᓪᓚᕆᓕᕋᓗᐊᖅᑐᒍᑦ ᑕᐃᒪᐃᓐᓇᕐᖓᑦ. ᐃᓛ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᕌᓯ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᑦᑎᒍᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ ᑐᓴᕈᒥᓇᑦᑎᐊᖅᑐᒥᒃ ᐅᖃᕋᕕᑦ. ᑕᕝᕙᕗᑏᕐᓂᐊᓕᖅᐸᒋᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᑕᕝᕙᕗᑎᑦ. ᐅᓪᓗᖃᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᑎᑦ. ᑐᓴᕈᒥᓇᑦᑎᐊᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᓵᖅᑕᓯ 2026-ᒥ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑦ ᑕᑯᒥᓇᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᓴᐅᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᑐᑦ, ᖃᐅᔨᒋᐊᓛᖅᐸᓯ ᖃᖓ ᓴᖅᑭᓛᕐᒪᖔᑦ. ᒫᓐᓇ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. ᒥᖅᓱᖅᑕᒎᖅ ᒪᑐᓛᓕᖅᑐᖅ ᐅᐱᕐᖔᖑᓕᖅᐸᑦ. 7-ᓂᑦ ᐅᑭᐅᓂᑦ ᐃᓄᖕᓂᑦ ᒥᖅᓱᖅᑎᓂᑦ ᐃᑲᔪᖃᑦᑕᖅᓯᒪᔪᖅ. Emily, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᕐᔪᐊᕐᒥ ᐃᑲᔪᖅᓱᖅᑐᑦ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᑕᕆᐅᑉ ᐊᑭᐊᓂ ᐅᓇᑕᖅᑐᒃᓴᐃᑦ ᑎᑭᑉᐸᓪᓕᐊᔪᒡᒎᖅ ᐊᑯᑭᑦᑐᓄᑦ ᓴᐳᑎᖃᑎᖃᖅᖢᑎᒃ ᓄᓇᖓᓂ ᕿᑎᖅᑰᖑᓚᐅᖅᑐᒥᑦ ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᖏᖃᑎᖃᙱᒻᒪᑕ ᓯᕗᓕᖅᑎᒋᔭᐅᔫᑉ America-ᓂᑦ ᐅᖃᖃᑦᑕᖅᑎᓪᓗᒍ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑑᑉ ᓄᓇᒋᔭᖓᓂᑦ ᐱᒍᒪᓂᕋᖅᖢᓂ. Danish-ᑯᑦ Foreign Minister-ᖓ Lars Løkke Rasmussen ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᐅᖃᖃᑎᒌᒃᖢᑎᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᐃᖕᒥᓐᓂ ᓄᓇᖓᓂ ᑕᐅᑐᓪᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ America-ᓂᑦ ᐃᑉᐱᒍᓱᖕᒥᓗᑎᓪᓗ Denmark-ᑯᓐᓂᑦ ᐱᖓᔪᐊᖑᓚᐅᖅᑐᒥᑦ ᐅᖃᓚᐅᖅᐳᖅ. ᐅᖃᖃᑎᒌᙱᑎᓪᓗᒋᑦ ᐱᖓᔪᐊᖑᓚᐅᖅᑐᖅ Denmark ᐅᓇᑕᖅᑐᒃᓴᖏᓐᓂᒡᒎᖅ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓇᖓᓄᙵᐅᑎᑦᑎᓛᖅᑐᑦ. ᐃᓚᒋᔭᐅᔪᒡᒎᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᒋᔭᐅᔪᑦ France, Germany, UK, Norway, Sweden ᐊᒻᒪ Netherlands ᑎᑭᑉᐸᓪᓕᐊᓂᐊᖅᑐᒡᒎᖅ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᑐᖅᑕᒥᓂᑦ ᖃᐅᔨᒪᑎᑦᑎᓗᑎᒃ. ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᕐᓂᐊᖅᑐᑦ ᑲᐱᔭᐅᓯᒪᔭᕆᐊᖃᙱᑦᑐᒡᒎᖅ ᐊᐅᐸᓪᓛᕐᓇᖅᑐᒧᑦ ᐃᓚᐅᓂᐊᖅᑐᓄᑦ ᐅᑭᐅᖅ, Paolo Gallina ᐅᖃᓚᐅᖅᐳᖅ. ᐊᐅᐸᓪᓛᔪᖃᓕᕐᓂᖅᐸᑦ ᐸᕐᓇᒃᓯᒪᔪᑦ ᐋᓐᓂᐊᖃᕐᓇᙱᑦᑐᓕᕆᔨᖓᓂᑦ Yukon-ᒥᑦ Gallina ᐅᖃᓚᐅᖅᐳᖅ. ᐊᐃᑦᑐᖅᑕᐅᓇᓱᒋᒃᐸᑕᒎᖅ ᓇᓕᖅᑲᒥᑦ ᑲᐱᔭᐅᓯᒪᔾᔪᑎᖓᓂᑦ ᑕᑯᔪᒪᓇᔭᖅᑐᑦ. 2025-ᒥᑦ ᐊᐅᔭᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᔾᔨᐊᓂᒎᖅ ᐱᓂᐊᖅᑐᑦ. ᕕᕗᐊᕆᐅᑉ ᕿᑎᐊᓂ ᐃᓚᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔪᑦ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᓴᖅᑭᑕᐅᓛᖅᑐᑦ ᐊᑎᖏᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓴᓂᕋᔭᖕᒥᐅᑦ ᒪᐃᔭᒃᓴᒥᑦ ᓂᕈᐊᒐᒃᓴᐅᔪᒪᔪᑦ ᐱᕕᖃᓕᖅᑐᑦ ᒪᑉᐱᓛᖅᖢᓂ January 26-ᒥᑦ ᒪᑐᕝᕕᒃᓴᓕᒃ January 30-ᒥᑦ. ᕼᐋᒻᓚᖓᓄᙵᐅᔪᓐᓇᖅᑐᓯ January 26-ᒥᑦ 29-ᒧᑦ ᐅᓐᓄᒃᓴᒃᑯᑦ 12-ᒥᑦ 5-ᓄᐊᕋᓱᖕᓂᖓᓄᑦ ᐊᒻᒪ January 30-ᒥᑦ 9-ᒥ ᐅᓪᓛᒃᑯᑦ 2-ᒧᐊᕋᓱᖕᓂᖓᓄᑦ. ᕕᕗᐊᕆ 23-ᒥᑦ ᓂᕈᐊᖅᓵᓕᔪᒪᔪᑦ ᓂᕈᐊᕆᐊᖅᑐᕈᓐᓇᓛᖅᑐᒡᒎᖅ March 2-ᖑᓕᖅᐸᑦ. ᐋᓐᓂᐊᕐᕕᖕᒥ ᐊᑎᖃᓚᐅᖅᑐᖅ Frobisher Bay Indian Hospital ᑮᓇᐅᔭᒥᑦ $200,000-ᒧᑦ ᑎᑭᓪᓗᒍ ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᔪᓐᓇᖅᑐᒡᒎᖅ January 27-ᖑᓕᖅᐸᑦ. ᐊᐃᕆᓕ 1, 1959-ᒥᑦ ᑎᓯᐱᕆ 31, 1989-ᒧᑦ ᐱᓂᕐᓗᒃᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒍᕕᑦ ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᔪᓐᓇᖅᐳᑎᑦ ᐱᒋᐊᖅᖢᓂ $10,000-ᒥᑦ ᑭᒡᓕᖃᖅᖢᓂ $200,000-ᒧᑦ January 27 ᐱᒋᐊᖅᐸᑦ ᑕᒪᑐᒪᓂ ᑕᖅᑭᐅᑉ. ᐋᓐᓂᐊᕐᕕᒃᑐᐊᖑᓚᐅᖅᑐᕉᖅ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓐᓂ ᐊᐅᓚᑕᐅᓪᓗᓂ ᐊᐃᕆᓕ 1, 1959-ᒥ ᑎᓯᐱᕆ 31, 1981-ᒧᑦ. ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐃᓱᒫᓗᒃᑎᑕᐅᓐᓂᕈᕕᑦ ᐅᖃᕐᓂᒃᑯᑦ, ᐱᑦᑎᐊᖅᑕᐅᙱᓐᓂᕈᕕᑦ, ᐋᓐᓂᖅᑕᐅᓐᓂᕈᕕᑦ, ᐊᒻᒪᓘᓐᓃᑦ ᖁᓄᔪᕐᓂᐊᖅᑕᐅᓐᓂᕈᕕᓪᓘᓐᓃᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᐋᓐᓂᐊᕐᕕᖕᒥ, ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᓛᖅᑐᒡᒎᖅ 150 million-ᒥ ᒪᒥᓴᕐᕕᖕᒥᑦ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 235.5 million ᖃᐅᔨᓴᕈᑎᒥᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᖅᑲᐅᒪᓂᕈᑎᒥᓪᓗ ᑐᕌᖅᑐᒧᑦ. 150 million-ᒥᑦᑕᐅᖅ ᐊᖏᒡᓕᒋᐊᕐᓗᓂᒎᖅ Indigenous Service Canada ᑐᓂᔭᐅᓲᑦ ᐸᕐᓇᒃᓯᖁᓪᓗᒋᑦ ᐊᑦᑐᖅᑕᐅᔪᑦ ᐃᓚᖏᑦ. ᑭᓇᑐᐃᓐᓇᕉᖅ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᓂᕐᓗᒃᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᔪᖅ. ᖃᓄᑎᒋ ᐱᓂᕐᓗᒃᑕᐅᔪᑦ ᐊᑭᓖᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᑦ. ᖃᐅᔨᒻᒥᒍᑦᑕ ᑐᕌᕈᑎᖓ ᐅᖃᓛᕐᒥᔭᕗᑦ. ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔨᓯᑦᑕᐅᖅ ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᓐᓇᖅᑕᓯ. 2018-ᒥᑦ Ann Cecile Hardy versus Attorney General of Canada ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᑎᓪᓗᒋᑦ June 24, 2025-ᒥᑦ ᐊᑭᓕᖅᑕᐅᔪᓐᓇᖅᓯᔪᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Ann Cecile Hardy. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Minnesota-ᒥᑦ ᐊᒥᐊᓕᑲᐅᑉ ᓄᓇᓂ ᐅᓇᑕᖅᑐᒃᓴᙳᐊᖏᑦ ᑕᐃᔭᐅᔪᑦ ICE ᕿᓂᖅᑐᒡᒎᖅ ᐱᕋᔭᒃᑎᓂᒃ. Mr. Howard ᐊᒥᐊᓕᑲᐅᑉ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔨᖓ, ᒐᕙᒪᑐᖃᖏᑦ ᐸᐃᑉᐹᖁᑎᖃᙱᑦᑐᑦ ᖃᓪᓗᓈᖑᙱᑉᐸᑕ ᐊᐱᖅᓱᖅᑕᐅᑲᑕᖕᒪᑕᒎᖅ. ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᓪᓚᖅᐳᖅ Minnesota-ᒥ. ᐊᒻᒪ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᔮᖃᑦᑕᖅᑐᑦ, ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᕗᖅ. ᐅᓪᓗᒥ ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓲᖃᑎᒋᕙᕗᑦ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᖅᑲᐅᔭᒃᑲ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓘᓯ ᑐᓗᒑᕐᔪᒃ, ᕌᓯ ᓇᓴᓕᒃ, ᐊᕐᕕᐊᒻᒥᐅᓪᓗ ᐊᒻᒪ ᐃᓕᒃᓯ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᐅᑐᖅᑲᐅᒐᔅᓯ. ᒫᓐᓇ word of the day. ᑕᕝᕙ ᑎᖅᑯᑦ. ᑎᖅᑯᑦ,